Kua lahi tatatou fakaʻaoga ia te ʻu meʻakai ʻaē ʻe tuku ʻaisi, tāfito ia te kanoʻi manu mo te moa. Ko te ʻu meʻakai ʻaia ʻe fakamomoko ʻi te vaka mai te fenua ʻaē neʻe toʻo mai ai ʻo kaku mai foki ki ʻUvea nei mo Futuna. ʻE mole foki ko he meʻa fīmālie mo faigafua ia te fakamomoko ʻo te kanoʻi manu pea mo te moa, ʻaia ʻe fetuku mai ʻi fenua ʻOsitalalia, Niu Sila pea mo Kaletonia. Ko te ʻu foʻi ʻaisi ʻaē ʻe fafaʻo ai te kanoʻi manu mo te moa, ʻe vakaʻi tuʻumaʻu pē e te kau gāue vaka lolotoga te fai folau mai ʻo te sitima. Kae ko ʻihi meʻa ʻaē ʻe tau mai ai te vaka kua malū ia te moa mo te kanoʻi manu, koteʻuhi ʻe mate leva ia te ʻaisi. ʻE mole ko he hala te kau gāue vaka, koia ʻaē ka tau mai ai te vaka, pea ko te ʻu foʻi ʻaisi ʻaia ʻe maʻua ke hifoʻaki fakavilivili, ke vakaʻi e te potuʻi gāue ʻaē ʻe nātou gāue ki te faitoʻo ʻo te ʻu manu. Ko nātou leva ʻaē nātou fuafua pe kei lelei te kanoʻi manu mo te moa, pe kei feala hona fakaʻaoga e te hahaʻi. Koia ʻaē ʻe kua faigaʻi tāfito ai ke feala ki te tau mai ʻo te vaka ke fakaʻaoga foki ia te kanoʻi manu mo te moa.